Гьуьрметлу тамашачияр, эхиримжи вахтара СМИ-рин жуьреба-жуьре такьатрай хабар жезвайвал, алай вахтунда Россиядин гзаф регионра цӀаяр кьуникай малуматар гузва. Чи райондани и йис са жуьре атанва. Чаз и кӀвалах авай гьал квел агакьарун патал ва гатун вахтунда чи хуьрер, кӀвалер, тамар цӀукай хуьн патал, чи уртах районрин пожарный частини тухузвай кӀвалахдикай лугьун патал къе чун атанва районрин герведалай 25 лагьай пожарный частиниз ва анин пешекаррихъ галаз чна суьгьбет тухуда. Гьуьрметлу тамашачияр, чна суьгьбетзава районрин 25 лагьай пожарный частинин начальник Максим Абдулхакимович Мегьамедовахъ галаз. Ада чун танишарда районрин уртах пожарный гарнизондин структурадихъ галаз ва санлай кӀвалах гьикӀ тешкилнаватӀа, ада чаз лугьуда. Ассаламу алейкум, всех приветствую, уважаемые телезрители. Вопросы по защите населения и территории муниципального района от чрезвычайных ситуаций природного и техногенного характера являются наиболее важными. Сулейман-Стальский местный пожарно-спасательный гарнизон прикрывает четыре муниципальных района: Сулейман-Стальский, Хивский, Курахский и Агульский районы. В Сулейман-Стальском местном пожарно-спасательном гарнизоне располагается семь подразделений пожарной охраны и одно аварийно-спасательное формирование. Данное аварийно-спасательное формирование располагается на территории Сулейман-Стальского района 25-й ПСЧ Сардаркент. Общая группировка сил и средств от МЧС, расположенных на территории гарнизона, составляет 177 человек личного состава и 19 единиц основной и вспомогательной техники. С начала 2022 года зарегистрировано 28 выездов на тушение пожаров. За аналогичный период наблюдается тенденция по снижению лесных пожаров. Ежегодно до начала пожароопасного периода подразделениями пожарной охраны совместно с лесничеством муниципальных районов проводятся профилактические мероприятия по тушению лесных и природных пожаров. В данное время происходит частое возгорание сухой травы на открытой территории. Это связано с тем, что поджигают сухую траву и оставляют без присмотра. Во всех случаях возникновения природных пожаров присутствует человеческий фактор. Подразделением пожарной охраны в 2021 году зарегистрировано 125 выездов. Из них на пожары в частном секторе 41 выездов. На горение сухой травы, растительности и лесного массива зарегистрировано более 80 выездов. Согласно постановлению правительства от 27 апреля 22-го года номер 102 об установлении особого противопожарного режима в лесах Республики Дагестан в 2022 году, установить в лесах Республики Дагестан с 1 мая по 1 ноября 2022 года особый противопожарный режим. Запрет разведения костров, сжигания мусора, сухой травы и бытовых отходов в лесах и на территориях, прилегающих к лесам, в том числе сельскохозяйственных угодьях, на территориях садоводческих, дачных, некоммерческих объединений, а также на территориях, прилегающих к жилым домам и иным постройкам. На период действия особого противопожарного режима в лесах Республики Дагестан ввести следующие дополнительные требования пожарной безопасности. Запрет разведения костров, сжигания мусора, сухой травы и бытовых отходов в лесах и на территориях, прилегающих к лесам, в том числе сельскохозяйственных угодьях, на территориях садоводческих, дачных, некоммерческих объединений, а также на территориях, прилегающих к жилым домам и иным постройкам. Обеспечение регулярного вывоза твёрдых коммунальных отходов с контейнерных площадок, а также вывоза других видов отходов с убираемой территории. Ограждение периметров территории летних детских дач, детских оздоровительных лагерей, расположенных в лесных массивах, защитной противопожарной минерализованной полосой шириной не менее 3 метров. Устройство защитных противопожарных полос шириной не менее 10 метров со стороны преобладающего направления ветра, удаление сухой растительности для исключения возможности переброса огня при лесных пожарах, а также при пожарах на землях сельскохозяйственного назначения, на здания и сооружения населённых пунктов, расположенных в лесных массивах и в непосредственной близости от земель сельскохозяйственного назначения, прилегающим к лесам. Содержание в исправном состоянии дорог, проездов к зданиям, сооружениям и источникам наружного противопожарного водоснабжения. Организация патрулирования территорий населённых пунктов силами местного населения и членов добровольных пожарных формирований первичными средствами пожаротушения. Установка в сельских населённых пунктах у каждого специально определённого строения ёмкости бочки с водой объёмом не менее 0,5 кубометров и первичных средств пожаротушения. Исятда чун атана чна чи передача акьалтӀарзава. Гьуьрметлу тамашачияр, исятда чун атанва районрин сергьятдал, ина чаз аквазва Сулейман-Стальский райондин хуьрер Цмур дере, анихъ далу пата яргъалди аквазва тамар. Чуьллера, тамара цӀаяр кьун, гьабур хуьн патал алай вахтунда ихьтин еке, ихьтин важиблу месэла я. Инал чаз начальникди лагьайвал, гьа ихьтин цӀаяр кьунар эхирин вахтара артух жезва. И месэла ачухарун патал чахъ галаз атанва цӀаярикай хуьнал гуьзчивал тухузвай отделдин пешекар Сефикулиев Мурад Гьажиметович. И йисан сифте вацралай къенин йикъалди гьисабайтӀа, чаз чи Сулейман-Стальский райондин сергьятра хьанва 12 цӀукь алакъа авай хата кӀвалахар. Абурукай муьжуьд я кӀвалер, машинар ва мал-къара, куьрар, демекар ва маса эцигнавай дараматар. Гьабурун сифтени-сифте себеб фикирдиз кьуртӀа, инсандин тахсирвал я вири себебар. Мукъаятсузвал, има сифте фикирдиз къвезвайди мукъаятсузвал. Чун кӀвалерикай и чкадал фена, чна кӀвалахар чи тухудайла, себеб жагъурни, сифтени-сифте чи виле акьазвайди я инсан мукъаятсузвилин лишанар. Ибурукай са инсанри лугьуда: зи кӀвал ток симинлай цӀай кьунва, кана михьиз, заз лап чӀехи зиянар хьана. Амма ток сим вуч, вичи цӀай кьадай туш, гьам цӀай кьун патал инсан мукъаятсузвал я, уьжуьз симер къачуз, герек квачир, гьикӀ лугьун, гьа ток тухузвай къуллугъ квачир инсанрив эцигиз таз, гьакӀ уьжуьздиз тухуз лугьуз. Гьабуру кӀвал эцигзава, эхирда санлай короткое замыкание лугьузвай, ам за лезгидал гила лугьуз жедач гьа гаф, короткое замыкание, большое переходное сопротивление, перепад напряжения хьайила, акъваз цӀай физ гьа ток симера. Кьвед лагьайди, газ пичери, им чи лап чӀехи тӀалабун я, газ пичер куьне ишлемишдайла, куьне гьабур кӀвале эцигдайла, куьне кӀвализ газ хкидайла фикир це, гьикӀ хкизва, дуьз гьабур тӀалабунрихъ галаз гьабуруз алакъа авани, авачни, фикир гана тахьа. Вучиз лагьайтӀа газдин патахъай чи районда, маса патахъай за галаз жеда, чи районда вижеваз кӀвалерикай газдин патахъай. Рекьизва инсанар, духтурдиз аваз, цӀан гьакӀ я. Хирерни жезва, рекьини жезва. Гьавиляй куьне куь хуьн патал чун гила къуллугъчияр лагьана, МЧС-ди, идаради чаз вирибурал хабар агакьариз жедай туш, гьар кӀвализ атана килигна. Куьне сифтени-сифте куь хвена кӀанда, куьне фикир гана кӀанда, зи кӀвал гьи къайдада ава, за зун гьикӀ хуьда, вучиз лагьайтӀа цӀукай ва цикай са касни хвенвай туш. Лезгийри гьакӀ лугьузва, цӀукай ва цикай сифтени-сифте хуьрай, вучиз лагьайтӀа тӀебиатдин къуватар муьтӀуьгъариз садрани жедай туш, я ядни кьаз жедач, я цӀайни кьаз жедач. Гьавиляй сифтени-сифте куьне куь кӀвалер са къайдадиз гъана кӀанда, цӀай кьун тавун патал. Вучиз лагьайтӀа зиянар гзаф жезва. Ингье йисуз чна гьисаб кайи кьван кӀвалери, вири кайи кьван мал-къарадиз зиянар гьисабайла, чаз 10 миллион манатлай гзаф акъатна. Зарарни хьана чаз. Ахпа хирер хьайи инсанарни ава. Мад гила за вири хуьрер лугьудач, гьи хуьре хьанатӀа, хирер хьайи пуд инсан ава чаз, газдихъ отравление хьайи инсанар ава, бамиш хьана. Гьабурун кьадар вад кас йисуз. Кана кӀвалер вири гьисабайтӀа муьжуьд. Амукьзавай чаз жезвай цӀухъ алакъа авай чӀуру кӀвалахар, ибур я тӀебиатдин пожарар. Ина чаз лагьайвал, чи далудихъ галайбур вири тамар я чи районди. Там има чи тӀебиатдин хазина я, хвена кӀанзавай сифтени-сифте. Тамар куз гатӀун. Урусатда йисуз алатай вацралай гьисабайтӀа 300 агъзур гектар тамар кана алатна. Куьниз ма, вижеваз хуьрерни кана, кьинун инсанар, хирерни хьана. Урусатда тамар кунин себеб инсандин тахсир я, вучиз лагьайтӀа исятда кьилел чи а къайдада кудай рагъ алач, ракъинлай цӀай кьада лагьана, маса себебар чна хкудзава, цӀайлапанрилай тама цӀай кьун, има гьикӀ лугьун, лап кьери жезвай кӀвалах я. Инсанри кяз цӀаяр акунуна, лугьунуна, ихьтин кӀан лагьана. Муьжуьд агъзур инсан кьван Урусатда штрафарни эцигна гьабурал. Дустагъра турбурни хьана Уголовный кодексда, тамар кьил Уголовный кодексда статья къвезвайди я гьада. Гьавиляй чи халкьдин, халкьдал къвезвай жавабдарвал исятда гатфар куьтягь хьана гад алукьайла, тӀебиат хуьн цӀукай. Вучиз, гьикӀ лугьузва, исятда къвез, патарилай къвез мугьманар чаз, маса регионрай къвез чаз, маса халкьар, миллетар къвез. Атанмаз сифтени-сифте абуруз аквазвай тӀебиат Дагъустандин. Дагълар, тамар, физвайди тамариз. ГатӀуз гелер ягъиз. Геле адал вуч я, цӀай галачиз са гелни дуьз физвай туш. Яз цӀаяр хкудзавач, авайвал таз гар акатайла физ цӀай. Тамуз цӀай хкудун, има лап четин кӀвалах я. Са патахъай фикир гайитӀа, цӀай хкудиз жезвай туш. Къерехрилай чкаяр хвена кӀанзава, амай чка кана лагьана, илязавайди кана. Алатай йисузни и йисуз гьаб жезвай кӀвалахрин кьадар лап гзаф хьана. Агъул, чак кьуд район гвайди я. Агъул район, Кьурагь, Хив район ва чи Сулейман-Стальский район. Гьамиша гьар йисуз кузвайди чуьллер. Гад алукьнавани, гум акъатиз гатӀузвайди кьуд патахъайни. И йисуз кьуьд йис ятӀани, январдизни февралдиз Агъул районди РичӀа хуьре, Гъваайра, Дулдугъра, чи патара фикир гайитӀа, КьуластӀалри, КьуластӀна, ВинистӀалар, Паласар авай пад нацӀар кузва, гум акьван хьана сад хьиз. Ахпа кьунвай чилерни ава инсанри арендадиз чпиз, векьер, малариз векьер яда. Михьзавач, арабир тазва, нацӀар тазва, къубу авай чкада нацӀар акьван сад хьиз жеда. Кузва. Михьиз кӀандайла, гъилин кӀвалахиз дакӀанзава абуруз, гъили яна санал кӀватӀна цӀай ягъиз. Абуру вуч, яна цӀай курай лугьуз алатна. И йисуз Къазмайрал чаз гьакӀ хьана. Къазмайрал хуьр гатӀузвай чкадилай, ада Расул дача авай пад, булахар авай пата, нацӀар цӀай кьуна, са кьве гектар чил кана. Къелемриз ахьтин зиян хьанач, чӀулав хьанвай сад хьиз гум акьалтна. Гум акьалтайла гьикӀ, халкьдик са тӀимил къалабулух акатда. Кузва, куьмек це, ша, фин тавуна чара авай туш, фена куьмек гана кӀанзава. Амма хуьруьнбурни экъечӀна кӀанда, чахъ галаз вучиз лагьайтӀа, чун къвезвайбур са кьуд-вад кас я, вини кьил 10 кас я, чи къуллугъчияр къвезвайбур. Гьавиляй халкь галайла чаз лап куьмек жеда, чна чухсагъул лугьузвайди я абуруз, куьмек гайибурузни чна винел кхьиз кагъаз, гьабурузни са вуч ятӀа ракъурдайвал, куьмеквал. Гьуьрметлу тамашачияр, къе Кьасумхуьруьн телевидение атана районрин ортах пожарный частуниз, исятда чун атана чна чи передача акьалтӀарзава. Векьерин я цумурин арада авай мулкунал чаз чухсагъул лугьуз кӀанзава пожарный частунин къуллугъчийриз, начальникдиз, чи юлдаш дознаватель Сейфкулиев Мурадаз ихьтин акьалтӀай хъсан жавабар гана, чи тамашачийриз и месэладин важиблувал мад сеферда гьабурун фикир желб хъувуна. Чаз квез чухсагъул лугьуз кӀанзава ва чи тамашачийрихъ элкъвена лугьуз кӀанзава, инал лагьайвал, пешекарди сифте нубатдай, сифте тахсиркар, сифте себеб кӀвалера, тӀебиатда, тамара, чуьллера цӀай кьун инсан я. Гьавиляй мукъаят хьана кӀанда, гуьзчивал тухвана кӀанда, бажит хьана кӀанда. Чна чун тахвейтӀа, чна чи мал-девлет тахвейтӀа, садани хуьдач. Гьавиляй сифте чун мукъаят хьана кӀанда. Квез къенин чи передачада иштирак авуна чухсагъул хьуй. Ихьтин дакӀан кӀвалахар тӀимил хьуй, жезвай кӀвалахар хийирдинбур хьуй. Агалкьунар хьуй. Квезни чухсагъул.